In María Damián de Méndez. Soy in, xinmaj cuando Dios a través de la inwar pue, xixch'ab'ej Dios, xixch'ab'ej que tijaq ninch, y xinok la oración, y xk'ut chinwch que más, más de todo que cumple de una vez enviado. Wi Dios xk'ut chinwch nen chkun tankoj, nen uran tankoj, nen monte tanb'an, lo li xi. Xk'utsaj chinwch a través re la inwar. Entonces, ri' li tijin tanb'an, ya que xi como ya de 20 años inchakun. Tankunaj ak'l, tankunaj an, tankunaj an laq tuj, tamaj an también, tankunaj re susto, tinkunin re susto, tinkunin re también, wi' tran también k'ax ch'olaq, k'ax wi' ta juntir ri tankunaj, y wi' an yaj an también, ri tamaj ta. Ri' li y tankoj tuj también. Ri' li y wi ja'ch ra laj ja', wi ak'l, wi ri cristiano, ri tan yanb'an el jun. Y gracias a Dios, pues, que Dios trila' obra wik'il, pues, porque lo que juntir Dios taq ak'l tankunaj taq, sea ak'l, sea an, sea ri taq cristiano, tamaj, tinkunin y ri tran Dios wik'il, pues, que tawila' lo que tzib'taq, ta' ni jun aj más tzib'taq. Siempre Dios tran usar, y como re Dios que xya' inch lo. Porque wi in a través de tantas, como tantas xinq'asaj, pues, laj invida, xinok laj oración, y Dios xya' inch, y xinta re Dios que ta in ilb'e, como que laj uchux que chwaj inchakun. Entonces Dios también xye' chwe lo que in xinta re. Ri' li mucho, mucho, pues, cosas Dios laj invida tran usar. Pues, que ri' li xye' chwe laj inwar, y ri' li tijin tanb'an, y ri' li también puede ser obra de Dios. Sí. Y como ri' li cuando wi ja'ch ra laj ja', ri' li tankoj trayi' y pach saq ixoq, pach manzanilla, eneldo, xaq guayaba, ri' li tankoj re tzaqan ch'olal, ri tankoj arruda, tej xaq, re albahaca, xaq limón, té limón, ri' li tankoj. Y pach incienso maravilloso, siete espíritus, y agua florida, y pach xan rax pom, ri' li tantzaq, tanya' rechaq. Ri' li tansik'ij taq la xaq la albahaca, y pach ri' li siete espíritus, ri' li tansik'ij taq xik, y b'ab'uk también re rax pom, ri' li tanb'an, ri' li. Re chi an, re ri tankoj xaq chilca, y neri alcohol, pomada valencia, y arruda, y pach ri' li xaq ri ixixew. Ri' li tantzaq y tanya' rechaq también. Tanpoq'saj wi taqen jech' ki tanya', tanb'an ra'l, tantzaq maq'in ja' la', ri' li tanya' rechaq también re tzaqan ch'olal. Re chi an, ri' li jun re li'. Uxib' wich, chilca y arruda y ixixew. Y wi chi rach job' también, ri' li también. Y tanb'an baño, ak'l tanb'an, tantzaq verbena. Y pach ch'ajop, pach xaq chil, ri' li tanb'an baño taq re la' también wi chi an, o sea, wi tzaqan ch'olal rechaq tanb'an baño también. Ri li' kun rechaq también, y pach xaq, re kotz'ij kamnaq también, ri li' tanqakoj también. Ri li' xaq aranx también. Y pach re, re tz'aqan ch'olal, k'iy wi' chi también. Tanqakoj xaq naranja, xaq pax, xaq ajche' también. Ri li' kun, re tz'aqan ch'olal, wi' ne' ajmaq también, tamaq. Wi' trawran tra, wi' paqte, ri li' tamaq. Achun, kuma Valencia, ri li' tamaq. Oxe', cuando wi' algo sokmaj también, wi' vinagre, wi' qakoj re sokmaj taq también. Ch'asaj ra la atz'am también, ri li'. María Vicente, pobre. Tib'ij taq, ay Dios, ral ek'el kamnaq taq chi tiyuq taq neri. Y tib'ij taq ke ri jch'ol laq, ke man ja' laj chi', ke ja' chi ri man yach'. Y qué cosa tan fácil rib'anik laj kumla. Y ral ek'el si kan tiyo' kan laj kab' q'ij, y tib'e taq chi ti'ok taq chi. Y cuando kamnaq chaq ti'ok taq chi neri la, a veces neri wi' cristian tiyuq taq a las 11 de la noche, wi' cristian tiyuq taq a medianoche, wi' cristian a la 1 de la mañana. Cuando ral ek'el ti comer. Y tanb'an re kun, gracias a Dios, b'e ta te ma, ya laj kab' q'ij ti'ok taq chik. Y wi' jun ral ek'el xkamsaj a ch'ola. Pero k'om, k'om ral ek'el padre, desde que xk'amsaj b'i ri doctor, xya'saj chi jun juy doctor, xya'saj chi jarabe, chi xya'saj pastilla, xya'saj. Ri ral ek'el jnimal jch'ol, ri ral ek'el medio cuerpo tpoq'ow, tpoq'ow, jq'ab' raqan joron, y jun señor chi anma, fuerte chi anma re, y xch'ujan marcar. Y ximb'an b'i ra kun, también xch'ujan marcar kun, si tqe chawach, como wi' cristian dedicar. Si tqe chawach, y in tan wi tinsaj in woron chi re, pero la la na, tan wi tinsaj in woron, pero in raj ta Bohin, pero b'e ta nye' re kun. Jesús, ral ek'el mi rakiel, mas mi xel. Si chaq contento. Y iw, ja' laj chi', ja' chi ralaq ta chi kitu a, chachu. Y mer xuq b'i al chi ya. Kuwet, xinjal rarij mer, mer xamb'ila kokoj. Tzi chaq rawila. Gracias a Dios, ke qaqaj Dios tran sanar ral ek'el. Ri la' taq pues ke jq'ab' qaqaj Dios ri la'. Una ajimán con pan y hasta otro. Ma cualquier kun ta te tenga. Porque trank'ex ya. Mentira, ta wi' kun, si, loq' te ta. Pero wi' kun, wi' woron, si, loq' te ta. Pero wi' woron, no. Wi' woron que fácilmente trank'ex. Wi' kun li que sí tikunin, pues, y wi' kun li, wi' woron que sí trank'ex, digamos.